जय सेवा, नन्ना मंगम विषमराव, जंगुबाई चैनल। नेंडु हरु बोना धर्म ओनक मंता, अदिवेसे गोंडवाना तगा गोंडी धर्म गिरे मावा माक मंता। अहने तेलंगाना राष्ट्रमुनु गवर्नर बहन मंतोरु, छत्तीसगढ़ राष्ट्रमुनु गिरे गवर्नरु मंतोरु। ते अदु गवर्नरु बतल इत्ता इनवलु इनके मीमुने इर्सर मंतोन। छत्तीसगढ़ राष्ट्रमनगा मनवलु गवर्नरु अनुसया उइके बतल वड़कता इनवलु मीमुन इर्सर मंतोन। बारितके उन्दी प्रभुत्वमनगा राष्ट्रमुने बासितके गवर्नरु आतल बाई नेंडु तनवा जातिता गौरवम लासी, जातिता संस्कृति लासी, जातिता धर्मता लासी नेंडु ऑफिशियलगा वड़कता इतके बचलई महान गोष्ठी आंदु। अदेन लासी बाई अनुसया उइके गवर्नरु, छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना गवर्नरु बतल बतल इत्ता इनवलु मीपुन इरांतोन। बारितके नेंडु बोना धर्म ओर मंता इंजरे गवर्नरु वड़कता गोष्ठी मीमुन इर्सर मंतोन। नेंडु मावा मुख्यंगा तेलंगाना राष्ट्रमनगा आदिलाबादु, मंचिर्याल, कुमरम भीम जिल्ला एंड निर्मल जिल्ला तगा मावुरु गोंड्स बोरैते मंतेरु, ओरु विले कन्फ्यूजनने मंतेरु। ममटु मावा गोंडी धर्म आयो, दूसरो बवो धर्म इंजर इनवाडगा भ्रमतगा मंतेरु। नेंडु गोंडी धर्म इतके समदी धर्मनकु मोदल पुटता आंदु। आतल धर्मतुन सुटकिसी नेंडु बवो दूसरो धर्म इंजरे मंतेरु। मावा दूसरो बवे मतल्क आयंगु, मावा मतमु गोंडी मतमु। तान लासी नेंडु छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना गवर्नरु अनुसया उइके वड़कता गोष्ठी मीमुन इर्सर मंतोन। धर्म सबके अलग-अलग हैं। धर्म समदिरा अलग-अलग मंता इंजरे गवर्नरु वेस्चर मंता। कोई सिख धर्म को गोविंद, मतलब गुरु गोविंद को मानता है। अरे, सिख धर्मतुरु गुरु गोविंदनु ऊरु माने मानतेरु इंजरे गवर्नरु वेस्चर मंता। कोई जैन समाज को महावीर को मानता है। जैन समाजनुरु महादेवनु माने मानतेरु इंजरे गवर्नरु वेस्चर मंता। कोई अपने अपने समाज के सबको अपने अपने देवता मानते हैं। बोना समाजनुरु ओना पेनकुनु माने मानतेरु इंजरे गवर्नरु वेस्चर मंता। तो हमारा भी धर्म है गोंडी धर्म। मावा गिरे धर्म गोंडी धर्म इंजरे दूसरूर बाने इता ऊरा ऊरा पेनकुन बहान पूजा किंतेरु, धर्मतुन माने मानतेरु, अदिवेसे मावा गिरे धर्म गोंडी धर्म इंजरे वेस्चर मंता गवर्नर, छत्तीसगढ़ नर्ता गवर्नर उइके बाई। जिसके लिए हमें मांग उठानी चाहिए कि अदेन लासी मरटु उन्दी मावा माक धर्म, गोंडी धर्म पहल इंजरे मरटु पुस्की वाला अवसरम मंता इंजरे उइके मावा छत्तीसगढ़ता राष्ट्र गवर्नर बाई, अनुसया उइके बाई वेस्चर मंता। सारा समाज अगर इस तरह का अगर है तो हमारा, हम प्रकृति के पुजारी हैं। इदन लासी मरटु उन्दी मावा माक धर्म, गोंडी धर्म पहल इंजरे मरटु पुस्की वाला अवसरम मंता इंजरे उइके मावा छत्तीसगढ़ता राष्ट्र गवर्नर बाई, अनुसया उइके बाई वेस्चर मंता। हमारे देवी देवता, अरे हम शक्ति के प्रतीक हैं, पुजारी हैं। इदु शक्तितुनु इतके प्रकृति शक्तितुनु ममटु मान कीतके मावा इष्ट देव, मावा कुल दैवम बदांद इतके पेरसा पेन इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना गवर्नर वेस्चर मंता। मावा इष्ट दैवमु, मावा कुल दैवमु पेरसा पेन इंजरे वेस्चर मंता। शक्ति कौन है? हमारे पेड़ पौधे, प्रकृति जो है, हमारी सब कुछ है। अने ममटु प्रकृतिता पेनक आंदुगु, मावा देवी देवतलकु बवैते मंतंगु, प्रकृति शक्तितुन ममटु पूजा कीवलिर आंदुम इंजरे छत्तीसगढ़ गवर्नरु मावा बाई गवर्नर वेस्चर मंता, अनुसया उइके बाई वेस्चर मंता गवर्नरु। प्रकृतिता पूजा कीवलु, प्रकृतिता बचले पेनक मंता आचले पेनकुन पूजा कीवल इंजरे वेस्चर मंता। अगर हम उनको मानते हैं, हमारे से मोमोटु इदु प्रकृतितुनु मान कीतेके तो बड़ा देव हमारा इष्ट देव है जो इदु शक्तितुनु इतेके प्रकृति शक्तितुनु मोमोटो मान कीतेके मावा इष्ट देव मावा कुल दैवम बदांदितेके पेरसा पेन इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना गवर्नर वेहचर मंता। मावा इष्ट दैवमु मावा कुल दैवमु पेरसा पेन इंजरे वेहचर मंता। हिंदुस्तान के लाखों करोड़ों उसके प्रति आस्था रखते हैं, इतने बड़े देव जो हमारे इष्ट हैं। इदु हिंदुस्तान तगा इदु गोंडवाना तगा लाखों करोड़ों प्रजलकु इदु पेरसा पेंदुनु पूजा कींतेरु इंजरे छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना गवर्नर उइका अनुसया गवर्नर वेहचर मंता। तो आप बताइए कि ऐसी परिस्थिति में लोग कहते हैं कि गणेश जी इतल परिस्थिति तगा मिमेट वेहाटु लोग बतल इंतेरु इंजरो इनवालु गोष्ठी मिमेट वेहाट इंजरे इंजर मंता। को मत मानो, भगवान राम को मत मानो। भगवान रामुनु मिमेटु माने मायवल सेले इंजरे मावुरु गोंडसुन वेहचर मंता। मावा छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना मावा उइका अनुसया बाई गवर्नर बाई वेहचर मंता रामुन माने मायवल सेले पेन इंजरे। हम रावण के वंशज हैं। मम्मटु रावण वंशमनूरु आंदुम इंजरे वेहचर मंता। छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना उइका अनुसया गवर्नर बाई मम्मटु रावण वंशमनूरु आंदुट इंजरे आंदाट इंजरे वेहचर मंता। तो मैं एक बात कहना चाहती हूँ। नना मीकु उंदी गोष्ठी वेहांतोन इंजरे मंतोन। रावण के वंश हो या मेघराज के वंश है, अरे अंता वंश मेघराज वंश आंदु इंजरे वेहचर मंता। रावण तो सबसे बड़ा ब्राह्मण था, बड़ा वंते समदीर कोनो सब समदीरगटाल तेरे ब्राह्मण मत्तोरु, विज्ञान मत्तोरु, ज्ञान मत्तोरु। विद्वान आदमी था। वो तो हिंदू था ना, तो ते वोरु हिंदूगा मत्तोरु इंजरे इंजर मंता। तो वंशज भी हुए तो पूरा आदिवासी समाज जो अपने आप को कहता है, वो तो केवल उसकी बुराई को लेकर हिंदुस्तान, उसको रावण का जो अहंकार था, उसको लेकर मनाते हैं, लेकिन वो बहुत बड़ा विद्वान भी था। राजानु नेंडु कोन्नी गुणालकुन सुड़सी ओनु ओना व्यक्तिगतंगा ओर खराब मायनल इंजरे चित्रीकरण कीसर मंतर इंजरे वेहचर मंता। लेकिन मेरा कहने का मतलब है कि वेहवाल मतलब बतल मंता इतेके कि हम पूरे 12 करोड़ देश के जनजाति समाज अगर जो है, तो वो हमारे गोंडी समाज हमारा धर्म है। आज इंजरे मावा अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना वेहचर मंता। ते नेंडु महगा गलत अभिप्रायम मंता, समाचारम मंता, मरट दूसरो मतालक इंजरे भ्रमते मंतटु। ते नेंडु भारत देशमुने संदेशम सीसर मंता कि भारत देशमनगा मनवलिर गोंड समदिरु गोंडी धर्मतुर आंदिरु, गोंडी समाजनुर आंदिरु इंजरे वेहचर मंता। तेनु समदीर अर्थम कीवाल अवसरम मंता, चदुवतुरु चदुवाल अवसरम मंता, चारित्रक इतिहासालक मंता, नेंडु सुप्रीम कोर्टना आधारम मंता। नेंडु सुप्रीम कोर्ट गिरे गोंड्स समदीर हिंदुवुलकु आई, इतर मतम आयो, गोंडु भारत देशमना गोंड्स बोरैते मंतरु, ऊरा ऊर गोंडी मतम मंता इंजरे वेहचर मंता। अदेन लासे तेलंगाना राष्ट्रमनगा मुख्यंगा आदिलाबाद, निर्मल, कुमरम भीम, मंचिराल जिल्लाता मनवलिर गोंड्स समदिरु तेनु अर्थम कीवाल अवसरम मंता। नेंडु पूनई तच्चेर मंतेर इनवालु चेडु अभिप्रायम मंता। नेंडु छत्तीसगढ़, चलते महाराष्ट्रतलो, बगटलो वीरु पीसी वासीगे प्रचारम कींतेर इनवालु मावुरगा चाला अभिप्रायालक मंता, भिन्न अभिप्रायालक मंता, तप्पुडु अभिप्रायालक मंता काबट्टी तेन अर्थम कीवाल अवसरम मंता। 8वीं सूची में इसके लिए हमारी मान्यता मिलना चाहिए। इसकी नेंडु वायवल जनगण सूचितगा इदु मावा गोंडी मतमु गोंडी धर्मतुनु मरटगा लिहिकीवाल अवसरम मंता। तानलासी पब्लिक नगरे इदु अवेयरनेस तरवालकी अवसरम मंता। नेंडु करितोरु बच्चुरई टीचर्स मंतेरु, समदिर मंतेरु, ऊरुगा इदु प्रचारम कीवलु, नारनाटे प्रचारम कीवलु अवसरम मंता इंजरे वेहचेर मंता। की मांग करना चाहिए, जैसे दूसरे धर्मों की मान्यता दी, उस राष्ट्रम नगा दादापु 5 लक्षलगा पैगा गोंडी धर्म, गोंडी मतम इंजर लिखितर बती, नेंडु तेलंगाना तगा मरटु गोंड्स बच्चुरई लक्षला जनाभा मंता बती, कानी खाली 98 मंदी गोंडी मतम इंजर लिखितर इतेके मरटु बचले पजा मंता टिनवलु, मावा धर्मतुनु, मावा जातितुनु, बचले मरट गौरवम सीसेर मंता टिनवलु, अर्थमासेर मंता। छत्तीसगढ़ राष्ट्रम नगा 5 लक्षण गोंड्सु मावा मतम गोंडी मतम इंजरले मावा जनगणतगा सूचितगा लिखितर बती, नेंडु तेलंगाना तगा 98 ये गोंडी मतम इंजर लिखितर इतेके मरट बचले पजा मंता टिनवलु, तेन पीसी मरट अर्थम कियवच्चु। उस विषय में आपको शिक्षा के क्षेत्र में जागरूक होना चाहिए। क्या इद विषयम नगा समदिरु टीचर्स बहनु ट्रेनिंग येतंतरु अदिवेसे समदिर ट्रेनिंग येच्ची ताना ट्रेनिंग येतवल अवसरम मंता इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रम ना वेहचेर मंता। अच्छी नौकरी में जाए। आज मुझे सुबह ही दो ऐसे नौजवान हमारे आदिवासी समाज के आए और अकरे नाहगा इवीर जन आदिवासी युवकुलकु वातेरु, ऊरु IAS आतेर इंजरे वेहचेर मंता। ये कितनी खुशी की बात है। क्या IAS आतेर इतेके बचले कुशिता गोष्ठी आंदु इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्र गवर्नरु वेले कुशिता गोष्ठी आंदु इंजरे वेहचेर मंता। उन्होंने ये रास्ता अपनाया था। बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, अभी बहुत सारे अधिकारी भी हैं जो इस पद पर पहुंचे हैं। क्या इन्होंने इस तरह की शिक्षा दी, दीक्षा देकर इस तरह का कार्य किया है? नेंडु डॉक्टर्स आतेरु, इंजीनियर आतेरु, टीचर्स आतेरु, बचले अनेक रंगालकुन मंतेरु। आज अगर मैं राज्यपाल के रूप में हूँ, छत्तीसगढ़ राष्ट्रम नगने गवर्नर आतोन इतेके ये समाज ये सोचना चाहिए समाजु बदांदु इनवलु आलोचना कीवलु अवसरम मंता। कि मैं भी एक आदिवासी गोंड समाज से मैंने जन्म लिया है। नगिरे उंदी गोंड आदिवासी समाजम नलु नावा जन्म आता इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रम गवर्नरु वेहचेर मंता। तिद गोष्ठी नेंडु माउर नेतलीर बोरगीर मंतेर ऊरु इचोर गौरवंगा बगनु वेहता परिस्थिति सेले, नना पलाना गोंड जाति तल पुट्टोन इंजरे बहिरंग मीटिंग नगा बगगिरे इद गोष्ठी वड़कमकी। अगर मेरी सोच, मेरी विचारधारा, मेरी समाज के प्रति कर्तव्य परायणता अगर नहीं रहती तो शायद आज राज्यपाल के पद पर मैं नहीं पहुंचती। बाई आसी अनुसया उइके मावा नन्ना गोंड समाजम नला पुटसी इचोर डगुर आसी आतोन इंजरे नेंडु उंदी राष्ट्रमुने गवर्नर आतोन इंजरे गर्वंगा वेहचेर मंता। ईतल परिस्थिति महगा उंदी जातिता गौरवमु, ईतल परिस्थिति महगा सेल्ले। और मैं आपको नेंडु नावा विचार आई, नावा संस्कृति आई, इदु शरीरम नगा नर नराल नगा मत्त काड़की नंडा नेंडु इदु राष्ट्रम नगा इदु गवर्नर पदवी तगा नेंडु उच्ची मंतोन इतेके इदु गोंड समाजम ना संस्कृति सांप्रदायालकु विचारकु नाहगा मत्त काड़की नेंडु गवर्नर पदवी तगा उच्ची मंतोन इंजर वेहचेर मंता। इतेला आलोचना, इतेला सोचु माउर नेतलीर्गा बच्चेले वेले मंता इनवलु माकु समदिर केटावा। कि अगर समाज का विकास अगर करना चाहते हैं तो समाजना अभिवृद्धि कीवल मंता ते बतल कियन इनवलु वेहचेर मंता। तो संगठित होकर संविधान में जो हमें अधिकार दिए हैं। उंदे आसी राज्यांगम नगा माकु हक्कुल बवैते सीतेरो अवकलासी मरटु उंदे आयवल अवसरम मंता, पोराटम कीवल अवसरम मंता इंजरे वेहचेर मंता। उसकी मांग करें। राज्यांगमनगा मनवलिकु हक्कुलकुन मरटु तलकवाल अवसरम मंता इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना वेहचेर मंता। और उसके लिए सरकार, प्रशासन, शासन के सामने जिस दिन आप संगठित होकर अपनी आवाज को उठाएंगे, दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको आगे बढ़ने से रोक सके। से राज्यांगमना हक्कुलकुन लासी समदिर उंदासी मावा शासन सभाई, पार्लियामेंट नगाई मीमेट समदिर उच्ची मावा हक्कुलकुन तलकतेके, अवकुनु नेंडु उत्तेके मीकुन बोरे बताई किया परूर, मीवा हक्कुलकुन मीमेट साधिंचंत परंतिट इंजरे वेस्चर मंता। अच्छा, ये बात बताइए, मैं जो भी कह रही हूँ, हाथ उठाकर बताइए, मैं समाज के हित के लिए बात कर रही हूँ कि नहीं? बताइए, कैसा लग रहा है? वेस्चर मंतोन की नना समाजुन लासी, चोकोटुन लासी वेस्चर मंतोन की सेले इनवालु मिम्मटु कईक तास्ची उंदी जोका वेहाना इंजरे इंजर मंता। बोलिए, जय बड़ा देव। चलिए। वेहाटु जय पेरसा पेन, जय पेरसा पेन इंटिंजरे समदिरकुनु इंदि सीसर मंता। ईतल परिस्थिति, ईतल अवेरनेस, ईतल ज्ञानमु मावा उम्मडी आदिलाबाद नगा बचले मंता इनवालु समदिरकु, मीकु समदिरके उड़की मंता। इत्तेके नेंडु नेतलीर बोरैते मुन्ने मंतेरो ऊर उंदी मीटिंग नगा, पब्लिक मीटिंग नगा जय पेरसा पेन इनवाल गिरे इनले गोष्ठी वेले ऊरु लजे वासे, लजे मायवालो परिस्थिति मंता। नेंडु ईतुर मावुर नेतलिर मंतेरु। मुझे बहुत अच्छा लगा है कि आप मेरी एक-एक आवाज को सुन रहे हैं और ये बात मैं दिल से बात कर रही हूँ। मुझे किसी की चिंता नहीं, किसी से डर नहीं। वेले खुशी आता, वेले संतोषम आता। बारी तेके मीवु नावा गोष्टिंग केंचर मंतिटु अनि खुशी आतिटु। नाकु बदताई चिंता सेले, बदताई वेरे सेले इंजरे अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्र गवर्नर वेस्चर मंता। पति नेंडु मावुरु इच्चो डगुरु नेतलीर बोर्गिरे ऊर्क बतता चिंता मंतायो, बतता वेरे मंतायो, बारी तेके धर्मता गोष्टी वड़कसे सेलुर इत्तेके ऊर्क वेरे मंता, चिंता मंता। पति नेंडु छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना अनुसया उइके गवर्नरु तानक बतई वेरे सेले, बतई चिंता सेले, नेंडु गर्वंगा, धैर्यंगा मा धर्मतन गुरिंची, गोंडी धर्मतन गुरिंची वेहचर मंता। इदु बचले डगुरु विषयमांदु। और अगर मैं किसी के लिए अगर सोचती हूँ, तो मेरा प्रयास रहता है कि उस व्यक्ति को अंतिम समय तक न्याय दिलाने का मैं प्रयास करती हूँ। असे नन्ना बोने गुरिंची आलोचना कीतके, चिंता कीतके, अंतिम लक्ष्यमु इतके ओनु अंतिम न्यायम जरगाना, न्यायम जरगनल नन्ना सोच कींतोन, काम कींतोन इंजरे वेहचर मंता अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्र गवर्नर। और ये मुझे खुशी है अध्यक्ष जी, इस गोंड समाज के माननीय श्री उमा शंकर रामपोर्ते जी, आपने मुझे यहाँ बुलाकर और इतनी बड़ी संख्या में मैं देख रही हूँ समाज को इकट्ठा किया है। कभी-कभी मैं ये भी सोचती हूँ वेले कुशिता गोष्ठी, बारी तेके मीकु समदीरकु वेले धन्यवाद। नेंडु गोंड समाज नूरु मावुरु नेतलु पोर्ते इगे समावेशम इर्सी नाकु आह्वानम कीतेरु, बचले कुशिता गोष्ठी इंजरे वेहचर मंता। कि समाज में बहुत सारे लोग कई तरह की बातें आपस में, मगर अच्छी बताएंगे, करेंगे भी, लेकिन अगर जो व्यक्ति ने अच्छी बात को जीवन में अपना लिया, वो जीवन में अपने आप को, अपने परिवार को और समाज में वो बहुत सम्मानपूर्वक उसका लोग सम्मान देंगे। गोंड समाज नगा बचले चोकोटुकु विषयालकु मंता, आ विषयालकु आयवकने बवे चेडु विषयालकु मत्तेके अवकुनु मावुरु वेले वेइने स्वीकरण कींतेर, बती चोकोटना विषयालकुनु वेइने स्वीकरण कीयोरु। नेंडु नावा चोकोटना विषयालकुनु स्वीकरण कीतेर इंजरे वेले कुशिता गोष्ठी मंता इंजरे वेहचर मंता। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमारा, मैंने कहा ना कि जो एक सीधापन है, कई बार अच्छी चीजों को हमारे व्यक्ति बहुत कम अपनाते हैं। जो टेढ़ा-मेढ़ा चलता है, उस पे जल्दी झुक जाते हैं। अटो अनुसया उइके छत्तीसगढ़ राष्ट्रमना गवर्नरता बाईना गोष्ठी केंस्तिटु, बचले विलुवैना गोष्ठी आंदु। काबट्टी तेन समदिरु केंची नारनाटे बोर्गिरे प्रचारम कीसी, अवगाहना कीसी, नाड़िता वायवल जनगणना सूचितगा मावा मतमु गोंडी मतम इंजरे लिहिकियवल अवसरम मंता। नेंडु कन्फ्यूज आयवल बतया अवसरम सेले। इदु 1947 स्वतंत्रम वात पजा इदु कन्फ्यूजन वाता। तानक मोदलु माकु मतम गोंडी मतम इंजरे ब्रिटिश कालम नगा अलग मता। काबट्टी नेंडु करे मायवके करे कीवल अवसरम मंता। काबट्टी नेंडु इच्चो डगुर मावा गवर्नर गिरे ओपनगा वेहचेर मंता कि बताई वेरे सेले नाकु, नन्ना धैर्यंगा वेहचेर मंतोन इंजर वेहचेर मंता। काबट्टी नेंडु मावुर मैतर ऊर नेतलिर गिरे तेन गिर आलोचना कीवल अवसरम मंता। काबट्टी वायवल जनगणता समदिरी मावा मतम गोंडी मतम इंजर लिहिकिवल अवसरम मंता।